Kangdung angshak bolungnü, atunur kim ha, atsü tak ki kim bolung zojih, arübe mükten shekimbo kim ju, atunur kim. Yimkhiung lo, tüsho mihtsürübo, arübe lakhi bui thsakangbo ju, khihni isa kachila. Lümlung amüsühnü, shidobui thsungkheak, sükde, khihni isa atunurbonü lümkhiung, Thrünpuhnü arangba. Thrünpuhnü kuhi atsü amütsü zojih, ju bolung thüpü lubanü, isa kilim zuzojih. Khihni isa atunur kim ching kuhi atsübe ju lukuksho, ju hode arübe Yimkhiung kuhi thsakambo kukla. Atunurbo khürü khecho, khürü inü inracho, khürü bochakcho, khürü government rhimocho. Harü atunur alalanü nibe nibo kinchi, achi aitsade rhimosho, ju hode arübe Yimkhiung müthribe kukla. Khihni, atunur kim ching, jajade binpinabasho, arübe Yimkhiung kuhi ju, ani bingyam yucho. Asürang atunurbo, jing chonyobanü, arübe münga mihi ching, ju hode müreda atsü ju, nangki yanü. Ako beching, ründe chiki, Jesus bo, rang ki kya bo, so, kete, ata to ne, isa bo ki ako beching, ründe chiki na. I atunur kim, i atunur latsüki, i lomi, isho ire, inü moshola, isho inü ashuwa. Tümüde i atunur kim ching, Thrünpuhnü i alomi ching latsüki, i samba tümü zochila ne, ju inü ayokiba, ju tüshoki, mihtsürübonü i abinü anüwa. I kin kin mihtsürü lu la ko ba ne, ju tüshoki, i abok ching ja, isho boto tsungkheak, rhimo atsü ani ja ki tu ba. Ju tüshoki, yangbu busho boto tsungkheak, kuhi atsü thsakangki ju ashoba. Khihni i atunur kim ching latsüki, tsümütsüki ko busho arü kheak inü kheakba. Busho, alomi shanki ching aniba. Ju hode, isa Yimkhiungrü, arübe mikuching atsü takbe ching ne tsa, isa Yimkhiungrü she, bürü, takchi ni zerwon she atsüwa, ju hode, arübe, isa Yimkhiungrü mikuching, atsü takbe ching ne tsakangma de. Makshe. Inü thabala ki thimuk ju, Yimkhiung zodibo tsingkheak inü buromi. Inü isa Yimkhiung trükshih kuhi kheahbanü, Yimkhiung zodibo tsingkheaknü inü ha thimuk yela, isho than yela. Ako beching shuki achikba. First Thessalonians 5:11 ching, ha thaki nangde, khülang na khülang ki shuki achang, khülang na khülang ki dusu bachang. Amen. Khrista ching amüyo miyamrübo, Yimkhiungrübo, arang, isanü Khrista lung bang khülang kamanü, isanü jakgo mükheanü, isanü alarü yochirü de mükheanü, tütüshe isanü amüyo ching, mungbu ching, arüya bu ki ching, khülang na khülang de shuki achanü, jüne tüsho, Yimkhiung mihtsürübo, me ching shi ching do diba. Mane dibuching, Yimkhiung amükheah yimbo. Bengi isanü ching bina kheahbanü, Yimkhiung yunung ahi biching abo khibung yamla, ahi biching la, tütüshe densürü sanyo hila, ha yo suzu yakde amütsa mükhishin yela. Ha lamlonü isa Yimkhiungrü, khihni abo bibuching la, jumonü ha yakde amütsa mükhishin yela. Mahsam dibuching, Yimkhiung amükheah yimrübo kilim yamrübo. Bengi, isanü kheahbanü alomi ching abo education khülang khide adola. Tütüshe, isa kheahbanü thüpurü kilimnü arü kheahbanü mung mibe atsübah. Akhimchi, inü ha ching thiyumükeang mahsam thiyumübe thado, isanü ha ching ani kingaün thsüde isa thiyumübe sho. Tümüpürünü isa limkümür mizorü kilim yangba lümkhi atsü saka müzüde la. Shilo nimungshi, tümüshi alalanü chingnü kheahbah, limkümür ju chingnü nangde atsübah de yiriki. Yo tüm ha chingnü arang thsücho. Amen. Apuh biching akin ching yakya re so lo re so de kara na. Alala ke akin ching de yakya ke la. To bi ki mahsam ching alata le na ta ni ki jua. Yimkhiung go gi bu chung ya ki na ko be. Inü thamla ki ju, lomi rhimo tüsho mi rhimo, tüsho mo thakhün mung ani mung ki ban, ju thsungkheak thala, tale, apuh biching, Khrista mükheahkhi ani ki ju atsüla. Chungkuru yunü atsü thsungkheak tümü thala nü ju rhimobah. Hadün me ching shi ching i tükin thürüm do alabah. Mi rhimo ching su zara tsübah, chang yu de, uni kha ni, i kha ni rhimobah. Trip bu kheak ching ki de, lomi bu lan kheak ching ki ah. Isa lomi ching, pun zang ni kunung bu, chaki shibah. Bengi, lomi ching, mi pin awan de, la lim zo ki de awan, lomi kheak de isa lomi ching. Mi rhimo, lomi rhimo, lomi kheak na apuh mi ni ba le, lomi kheak la. Tümü na inü har bo rhimobah, isa lomi chaki shibah, makshe. Kimchi laki, machin chini, kumbu kutunge, kusha china ba tüshe isa yus sigi rin lo ale, tüshe isa rin kya rabo, tüsho aki rin rabo, isa kutu talabo, aku tüshe isa kin aki na kutu cho. Kage inü tani kicho, Yimkhiung no ori ori tani kicho, tüshe Yimkhiung ma san chi wala, kibo to chini na, Yimkhiung thsungkheaknü inü, Yimkhiung zokibah thsungkheaknü inü arhimobe, kicho laba. Apuh biching inü hanang nita sho. Yimkhiung zokibah thsungkheaknü, inü ne kukhi baba, apuh biching tüshe. Apuh de, isa kya la tüshe, Yimkhiung zokibah thsungkheaknü, bishi tüshe. Khülang ne khülang, de kya la bishi. Mükziki, tüsho tokang ru, tüshe kya bishi. Yin ye kya be, haji isa kya abu mülabea. Tüshe kine tüsho isa de kya la bishi, khülang ne khülang mükheakshihde, tüsho tokang chi de, hala tüsho isa Yimkhiung zoki isa ne kya la. Wa la ki kimchi, ani ki ko. Isa Yimkhiung lo kimchi, NNC kimchi ka tüshe. Ama kya ra hi, atong ra hi khülang la do. Tüsho ka tüshe, mürü mi ku kya mi ra hi khülang la do. Da la la shi, ara kya shi shi, arü khülang nü khülang. Mükheakshih lakhi mo de na, khülang nü khülang, lu ka ma shi lakhi mo de na. Isa Yimkhiung, mürü mi ka shi mo de alakhi ki isa ni cho. Arü kimchi, isa ka tüshe, arü ka ki mülade, khülang nü khülang. Yo, mi yo chide, yo neti, ari apu di baba le, ari neti nang nenu kama chide, mülade ari kula, kini isa Yimkhiung mami hashi, mara mala chide, mala de ala mala kya. Mani lu ko Yimkhiung ari baba le, tüshe, inü Yimkhiung juro, luki shi ni sho, tüshe, ikya apu, i adam ki labea, ishi ikya apu shi ki labea. Tadi ale, tüshe, inü, ipu ki baba lang, tüshe, ini yo society ni ki kula, tüsho tüshe apu da baba le, ini Yimkhiung mami, tüshe ni ki kula. Isanü mama kang de kile, isa kang dang, tüshe shin kang shin kang ala kisa ni kile zide ni cho. Nina ato ni mutu shi ni sho. Nina ato ni tüshe, ni kya na ni kang ala. Junangde she, isanü kile, ya ato ni mutu ala. Yimkhiung ju, ya ni tüshe, kya na, tüsho mutu shi ana. Tüsho zo de shi ana. Masa tu boy chin ala daro ala tüshe. Isanü education, ha tu la kini tu la, ami kya ha la shona tüshe isa kya la bo, kini kala kini, muta shi ba isanü muta la. Jumonü tüshe, education kala shi kala la la kini isa kini da. Education kala la kini sa muta kini abu kya kala la. Jumonü kini ara, isanü atu na zo. Ami kya shi isa ko zo la. Isa kini kini mo shi, zo kini kini mo kini an kini kini isa kini jo. Ha kini mo sa mo kini, ata kini mo kini. Isa kya la bo ha la bo ha la ba ni tüsho Yimkhiung shi a kya la bo za ba, ni mo ra ni mo. Tüshe alala kya lang saba de diki, isa ki haru anu ba sile pato makshe. Isa la la ran kata, isa la la ki maksud, isa la la ki maksud na ila mo de. My contribution for the part of ya. For better, isa jurübo rhimo yam ki tümüpürü shi awa ride alakheah. Example, kim, ha, lim, nung, harübo ju isanü müdükheakshihde shi awa ride alakheah. Tüshe küju jurübo rhimo practice de alakhi, Thrünpuhnü mümurungkhi, example, merangkhi, limberübo, harübo ju isanü abahbea. Five, education. Isa mürangkhi isanü mükheahmudo yimbuju, mulong ato, mulong nang ato zoba ayinbea, mükheahkhi ato zoba inü ato binkichindi mada ayinbea. Six, politics. Isanü Thrünpuh limberü atsü elect thsübuju adungba. Thrünpuh limberü atsü elect thsübuju adungba. Election ching isa yo vote inü mütsübea. Clean election awa ribea. Harübo isa khalasho isa yo kimzürü kuzonkiba makshe. Lo, lo, che. Akin jiki, jiki kini, lo kiarabo, tüsho akin jiki bo. Chaka iyo, tiyo mo tiyo. Yimkhiung zokibah thsungkheaknü inü rhimobe. Yimkhiung zokibah thsungkheaknü inü harü rhimobe. Iyo Thrünpuh limberü khülang thsübea, tüsho i akhuhde anikhitde labea. I rhimo, i yakli tüp de lasho, i kheaknü mihtsürü thürü müchiba, tüsho mihtsürü thürü kheaknü mihtsürü chiklang müchiba. Atsütsü inü i tüp zokishihbuju. I tiyo ching akheak thsungkheak ajikheak ya. Yimkhiung zokibah thsungkheaknü, i lümlung tüsho i lakhi nüshe arung ya. Kiulongpung ching, trükshih ching, limberü müchoki, i trük i ji, i betsü, i yongyong mükheahbea, tüshe, atülen ki limberü mükheahbuju adungdola. Yimkhiung zokibah thsungkheaknü, i lümlung tüsho i lakhi kheak achakde, i kim ching ju khide adungdola. Tüsho i tiyo nü limberü ching, Thrünpuhnü arungbah de mülung labea. Yimkhiung kuhi zokishihnesho, i akhuhde müthibea, tüsho i akinrü yakli khülang labea. I akinrü thsükhi ju amkung yam alunglim nang yung tütüshe, mungdo chingtsah chokishe, akinrü yakli labea. Yimkhiung kuhi zokishihnesho, i Thrünpuh mükheah yam labea, tüsho, i tümü kim ching jiplanü, tüyuro nü tüsho mürangde arhimobea. I akinrü thsalasho mürangde akinbea. Yungsho, i thsangyurü thsalasho, i rhimo ju tüyuro nü rhimobea. Trükshih rhimo atrükshihki, i sü abrok lang thsübea, tütüshe i nakhuba i nübebah rhimobea. Akheam thsübe, Yimkhiung kuhi zokishihnesho, i yamkhün thsüpü khide münyo kheamde. Tütüshe, i lümkhi i mükheahkhi akuk mübale, i tsührü ju amükheahkhi khübea, tüsho, i yamkhün she, trükshih thsünü rhimobea, makshe. Kinchih tangye khilo kharabo, tüsho akinrü tsührübo nüsa tütüshe atsüdo, akhuhbe ching nüsa alala kilim akinchih de la, tüsho nüsa alala arü la. Inü thalalakhi thiyumukju, Yimkhiung ahokhi kheaknü tüsho arübe Yimkhiung kuhi. Past, present, and future of Yimkhiung. Isa Yimkhiung ahokhi, tüsho atsokhi kim nimung kheaksho, khümkhüm ching mulong müjih, yukhu chang yungba, nana yam küntsüba, tüsho atsa along balang isa kheak lade arüdo. Jumonü ahokhi nimung khi ne khide isa Yimkhiung kuhi ju mütsü. Ahokhi isa Yimkhiung kuhi ju amini ching lakheah. Tümüde, khümkhüm ching mulong müjih, beri bori shi tsü eke shiko mulong müjih, tulu hiwa ching lang tüsho ya lakheah. Mahke, nana yam küntsüba, tüsho arhangba la, yena ching ya lakheah. Mahsam, atsa arhangki she, turo lo lo ke kumo kuyo, she. Beri bori kheak miki achihki, sünüp sa anki na miki alakheah. Hi müjih. Ke mulong müjih ke alakheah. Ahokhi kheaknü isa Yimkhiung kuhi. Kheaknü isa Yimkhiung mulong po ching kheaksho, khemuyam atsü müla, thsangyurü atsü müzojih, tüsho khemuyam ching inü bambukrok adungto müla. Juche isa Yimkhiung tsührü nüshe, ayi achihde akhebe, ne sünüm atsü müla. Ju, ne sünüm atsü müla. Chichi isa Thrünpuh ju akhuhshihbah, isa sho Yimkhiung, isa Yimkhiung arübe kuhi ju tütsü de thalashe, mude azangrünü thsüa, makshe. Akobe ching, Thrünpuh mung shichoh, Jisu thakashe, kere kara sa bala, nüsa lala kilim, kinjide, yakti kojik na. Inü kya de yo point thanyi la kicho, out of Christian, kalam thang de khala. Dele inü jiching thanyi kicho, first point, Yimkhiung zoki kusun chong na, inü ashimo de. Ju thanyi na, my contribution for the growth of Yimkhiung. Isa Yimkhiung zoki kusun chong na, nü de shu de shu mo de, ta shu. Akobe, nü ju, i ju asüh bulobia. And second, yamuk tsü bulobia. Masam gibi, kürung dong tsü bulobia. Akobe, isa ne dishri tübashi. Dishri tübashi, Yimkhiung zoki tübani, ju de shu mo de abia. Inü hayo point inü both religious and political inü thanila. First point, political ching inü thana. Isa Yimkhiung zoki kusun chong na, nene inü ashimo bini, na kichu. Political ching thana inü thana. Isa 58 to 59. Jisu ya amtani, gari sa de one, two de amaba de, jua, bu zerbe la, original isa shi na su jua isa. 58, 59, ha jua, jua mana, inü, Jisu ne shi mo be la, la ki jua. Isa 58 jine, mihtsürü ayo, mihtsürü azan, public ne, tribal ne, mihtsürü khülang mo ki bade, ang shi ya. Hiki bade 59 chije sa lalashe, public ne, tribal ne, mihtsürü khülang mo ki bade, ang shi ya. Shujima le alala, alba di bo le alala, ye sa lalashe, public ne, tribal ne, mo ki bade, yuju shi bade, shi bu kan di ki bade, abi shi shujima abi, ken di za abi. Tütüshe abinü, kini sani, lomi shimoba, lomi zokiba, chukun yalaba. Second point, isa religious ya, abo darani. Isa kümki religious ya, abinü kyabada. Isa religious ya, limbe de alarü zho, ashi küm shujim kyala, limbe de alarü zho, ahi kala. Nechine limbe kyude, shichine limbe ki, out of 100, 70, 80% la kyashi, shichine limbe de alarü ki, ahi kala. Jumonü, juju, kida sibele, shujim kyabadarani. Mihtsürü ahi ke, kone follow mi kya ki hode, mihtsürü ahi ke kya shi, ne yap shi la ki, ju ni musu ke kya shi, shu ki kya ki wale, mo na ni be su wale, ahi kala, jumonü mo da wale, isa lomi mo shi mo ju, ne ina mo shi mo ju, ki isa tu mo zo ne mo ju la ki jo, isa tu mo zo ki jo, aron kya la bia, isho te ki la bia, isho kya shi. Isa shu kya ki bale, ni ko ni mane, isa la shi, to ni shi ko kya de, aku ni si, me chin ya shala, me chin küm ki de, shi mo shu, isa Yimkhiung lomi ha, mung la ni mo ba, isho kya shi, mo le ya ko ya ba, ni ki, ni ina a shi mo ni, ha na ki ko ko ni shi mo. Kini inü thambala kecho, atsüna rong kheak yung arübe kuhiye. Kini halong ching isa mami kuhiye kheak chode, isa atsüna rong mani shumobe ahi kukla, isa atsüna rong mani shumobe tema kukla. Akhele, kuhiye kulo ching mung ching ba atung do, Isa Yimkhiung arübe kuhi thsungkheaknü inü hanangde yazan thsüchoh, khülang ching akhuhshihbah mahne, amuyung tüsho mungtsü mahsam, thiyuro tüsho akin, pi, yinlemnü, püngü, inü ikanü shimobia. Yimkhiung, Yimkhiung zaki thsungkheak inü shimobile. Hade. Yimkhiung zaki thsungkheak inü shimobi nü, ijinü nü shimobia sho. Akhuhde society ching inü zade sho. Limberü nü tümü ta sho, jisho ba, miyu ani de sho, achain ching zade la sho. Inü, ishi dot thsungkheaknü, tamu kuyo sho, tamu thasina, inü, business dala. Yimkhiung zaki thsungkheak inü shimobile. Akhuhbe ching, chungbo mükheah lale, sho, mükheah mütü ching, sho, kheahshe, lümlung rükri, sho, lümlung lakhi shi, ala ya. Kimdi isa, mükheah mütü la, mükheah mütü lakhi balana, sho, mükheah mütü ching, ayuk larü lakhi balana, yire shi tüpü ching, amki handarü, amba. Sho kimdi inü lümlung rükri la, sona, inü, ita khinta sho, akin shimo sho. Inü asuk shimo si, inü bewa si sai. Atuni chi sime de sho, chiro sime, limbewa zade de sho. Inü kuru toki de la sho. Bodami ishi jiwa de sho. Inü bodo shi jiwa ba. Lümlung larü, subutu, akhuhbe ching, chide, adungba, lümsi de sho, lümlung la, ni eshi de, mujo de sho, gida shi ba, jide, sanü, mükheah. Sure, sure, sure. Kimdi sana lani, lomi lani lawana. Lomi lani lawana. Ni shida khumo, adana sigi. Sana shi muja khumo. Sure, kimdi sana, muja khumo sigi sure, lomi regret sigi sure. Sana, lomi lani, si, sana abo le so, abo le kuhi si lawana, sana, leadership tu, sungka, sana, leadership tu, lawana. So, sana, akhuhbe ching, chungbo yeri de, sho chungbo da tam tam de, sana chungbo, ake na mo de, sho ake na mo de, sana ake na mo de, sana chungbo da. Khrista ching rejeki, yotse kibi, wadiye, rükya labo, sho, hukuma labo. Yimkhiung zokibah thsungkheak inü shimobile, thiyumuk thsungkheak thabah, sho de kimu shi hode chimo sho. Yimkhiung kuhi. Nagarü dükshiko isa thsungkheak shi, rü ato kala, tüsho, adangi chingnü, lomi thsungkheak, khamu shimla ato shimodari ki jüga. Tüshe ching isa, lala labo tüsho, kuhi cha thsungkheak, hode kuni, akya kuni chingla. Jumonü, Yimkhiung zokibah thsungkheak inü shimobile boju, harüla. Mükheangro, education. Inü kukhiba. Mulongji de, chirone degree asang de, chicha mulong de, iso, asang de sidi, akeba. Müki mura, economy. Zan de la de, kile de ba, chumana, so ara ko mo. Business, pa ko tsiba, project, chuma ko yang de ba. Ola la ni, social. Mipum aban, mipum nibe tsühyang a mülicho. Jihode, boto la de kuhi tsüde bü. Jumonü boto mixi kujoba. Inü mika, isho, arung chide. Juma hoba. Agi milo. Religious. Kaki isa in tungshe. Khrista in shama ta kika. Yer chak kujo tsülo. Dishe, akine ki wota tigya. Sikdi mla, chuku isi mulo muji. Jumonü, chuku isi sikdi ima. Khrista ko sikdi ko ima ko ba. Limbi shicha, limbi shi. Look after, arun sangyak tukusi. Makta kule, makta kule, limbi ko iki. Nande, boto boto ada iki. Yak ya atsum la sho, limbi tsum boto. Jumonü, ine yaki atü ani kipa. Adam ki shangla de, imi de lim tumu yuleba. Tumu de yim tumu de kisho, business kisha, akse. Kasi, ki, ni to ye, kisho, isa, ni mai ni ye, kisho asi, isa, ki ra bo, sa ki re, isa la ki, aki na ba ji, ki na. Sa i da ta la ki ju. Asu yo, kisho, ni to ara be, ki. Ki ni isa, ni to, la ni, kisho. Ngüchiwa isa nung atsung zochiwa. Zuzu ching tüsho asa ching zochila. Arbe sukya. Isa lani. Sorry. Chari na thola kizu. Atsung tüsho arbe kuhi. Kini isa yuzu. Lani tüsho. Ngüchiwa alaki, zuzu chi. Asi de la shida. Arbe sukya, isa yi kum, atsung lo, amrang ya, jude sho, Naga lo lo kya, isa yi kum laba. Ara amu je kum serbo. Isa lo lo kum kim shwa, shido isa ne, nebe nebe isa ne. Atsung lo kum shwa de alu la kiju. Yimkhiung kuhi ju khyang de, ikyak ikyak de kya lua. Tüsho, isa ini de, laki, uro, merlani, memikya. Isa ki de kya de, Naga bo, as de la sita, maksud. Isa, asi, ite ka lalu ka, isa la laki ya, alun jike, jipa. Yumuk, ina tangla kitu. Yimtung zo yimtung yala. Ina ahimu. Isa, yimtung lo. Zo yimtung yala, ina kita ahimu yala. Tiki shim, ina, isa ya kana mo kanya la. Aku kachin. Culture, Israel culture. Israel culture ha jwa. Isa yo, nüsa nüsa. Kale, kini culture ha jwa. Isa, chiri gurunyo, kini dari kizi lumo. Yung she kini lumo. Yung dari ki, kini isa da, ni de na cho. Isa ni lumo, shu ang ho ni lumo da. Yus bu si lumo da. Nü dukshi da, jama shi kizi. Isa ni de na cho. Jumonü, isa ya ani kizi. Haju nung sila nila, yuk ba tsade, yuk sho abo sho. Jinu nang, haju isa yo nita niki, tukit ba yo. Dishe, i kiso ni pe wale, ala la ne, yuk side, yuk sho, au sho abo de, ni ang wa de, ni ne tuk yo. Nita niki ni ang wa de, sho abo de la sho. Juli isa, ki de, ni ne ningam, di ya wa, ma ye yuwa. Isa sho se ni. Kim ki social media, shi aro le, isa le, isa yam le punyo ya. Kisho, chang ki mung ki ya. Kisho, tunne, kala tunne, kala ki ya. Mung tu la ye, ari ya bo ye. Nya ba shi ye, ari ya ba shi ye, ala ya. Tushi mung tu hila ma kisho, kala mung kala ya. Shi ya shi ya kishi. Ali mung tu hi ye. Junangde zojihde awa, mahsambe. Education le, economic le. Alomi mükheahmühi, so lalim, ha jok, so lalim, chini shino lalim. Ako ke so ale, ako mo side, ha jok sana, ako de la so. Alomi mükheahmühi la ki ho de la, so chi, so ki awa la zi, nung ya. Komi yo, function association mo ba, tüsho hodu nang limbe tüsho na, tüsho isa na ni de komi tüsho na, ni de lalim, ni de shochim, ba de, tüsho yang na, tüsho de, de ki wa tüsho yang na, tüsho de awu si de, isa na, ha ju ki de, adu lo si de, alim ya. Jumonü nü saya kini hachu yukbo, nü saya kini jibo. Akhirbo, chana kini main focus wa kini la. Kide kide jona. Mura mecha, nü abu ma, nü kala ho de, nü kala ho de jona. Alomi, isa, tushi su mura. Acha jin, abu ma mesi. Spiritually. Gin gin spiritually awa la. Isa na isa ja awi de. Alomi shi ha ta ka ja. Utsamba utsamba ju na ta na ju ba. Kidi she. Yim yim isa de. Chu bu ja chu ni wa. Ma mo wa ma wa. Abi ni she. Sa ji na ji ni she. Isa ni ma mu sho. Jin. Abi ni she mu de wa so. Jumonü isa alalanü, Thrünpuh yakshihkhi wale, Thrünpuh yakchang le, thade, lümlümnü, api kheak alu, rami wa alala ju, khikya tümü wa de le, ila, isa yakshihkhi le, alu su kheak le, iwa mümülim alu su kheak le, ila ha. Thank you so much. Ju Yimkhiung zokhi pusi kaki akhimo be microphone for the crowd of Yimkhiung. Thrünpuhnü alungki ching mihtsürü le kuri arüshihchoki kim ching. Isa Yimkhiung mihtsürü shi amukhim khitrup na alungki ching mung ajikdo. Isa Yimkhiung ordu shi jurü bor le ching mikum alalanü ani akode suzade nisho. Nulung chi achi yala kiode isa Yimkhiung de la. Yimkhiung mihtsürü alalanü suzade nisho kangshi shukor machi yala kiode isa züde ardo nisho. Kaya isa achi kosro bonü dumbu shu bosho nisho. Tümü arü ki lasho nisho. Dumbu su kangde isa na achi ko bele nisho. Aku mechin. Education, mükheahmudo. Isa lung ching mükheahmudo de ata kheahcho, kumkheak mükheak alung bala de, dishili mükheahmudo de ata mane. Nimung aban isa de duo bor mükheahcho, ju kheakshi mükheahmudo de tacho. Ini isa lung ching kami shumobu, shumobu ju, kumkheak kiching lung ching ba, ini lung cho, halung ching kumkheak kiching lang atung do su no ba. Isa ini kumkheak zero bor mükheakcho, kumkheak kiching, ju mükheahmudo ini kiching. Mulong ching ba rin ching de shu, isa lomi ha ayin kiba de shu, i de shu isa na, asho mo buji, chiro na ayin kiba de shu asho ba. Mani ching, let's play wealth and economy. Isa na, rin ni isa yin kum bra ka na, ala la kan na, asho ching be, rin mo ala la ching na, asho ching be ni cho. Halala lalim baba so, pin bulu baba ki tüsho, shu me chin ta ni baba mula ki ode, isa mar nyang ode la. Mona, lakin lakin tulo to de ata kina ne. Halin chin lakin mula sho, isa, zero bo gin mukya kodo ji bo tüsho kya sho. Zero bo ne mukya, nye da ala ki to, muji kum de ba so. Mona, isa yi kyo ne zero bo ne. Lakin bo mra ba, ni mi she bin ko ma mo ba de. Chin mo me chin ta ni ba ala ki chin mo sho. Isa awo sho zo ki ki to alabah. Masam, drip tukum shu ari ako. Ini isa ini drip mo ishe. Drip tukum ting laba shu ari ako de laba drip mo de isa munu mihi de laba. Pim ching mukya munu de shu lumo han kumba. Alo mi ching ki tang shiri shi ini lang mukya la de mutako. Jumonü sho, ching kinang de isa ni sho, dong kung chon, ching kinang de isa ini kong ni zero bona. Mukya ulo, sho, dong kung chon, han kung de la, sho, isa lo ya, a zi ba, sho, i, sho, isa na, sho, ju ki da dong ba. Pung lo ching, bis, mung zu mi lo ba. Isa lo ya, de mi ha ba, de ga ma, sho, isa, mung zu mi la, de, isa, mung zo, sho, so, do. Ha lo ching, mungtsü la, de, la, mung ki. Mo de isa na, mo ri ya, pu da, de, sho, ka, she. Mürü, yambo de kila kuju, sam him hir la, ka alo la ka, mungtsü la de, yambo de isa mürü yambo de, isho ke ku yaba. Jumonü achih lang zübung ki ki ju boto kama, jumonü isa Yimkhiung zokhi ki ju alabah mungshi. Nüsa la arhimozü, akin ziki pingu tüsho, rükhi arübo, rimok ju, aho kheakheabo tüsho, arübe kuhi laba. Isa Yimkhiung mihtsürü aho kheakheam dünang dünang dari kele sho. Isa Yimkhiung mihtsürü wajula mi zuzu kheam kusu kheakna. Nimung mukyak ki kishang hajar kheam kheak chitung kheak kim kheak pung nimung. Kuke kiulong Indian bonor kukuk ba kheam sülti ananande Indian bonor nü Yimkhiung kiulong kiulong alala sü sümji de kukuk asung do ji yar ya. Jihova de isa mukyak mukyak mukuk de marmula langso de za de ardo. Tüsho Jihova ba tongan isa Yimkhiung mihtsürü. Lomi limberübo, mürü mihtsürü jaknü ngüde, isa Yimkhiung mihtsürü mihkham de mürü shinü, kabu khebanü shu kinim kinim nejede alakheah, Jihova de shu shakbo mülakhi nü khini ngeshi, mikhe kukde bado, de shu, khini isa ta shu ngeshi mürü miyam kukde bado. De shu isa Yimkhiung mihtsürü kheakü nang dela shu de shu. Isa Yimkhiung mihtsürü atümrübo ju lümlung kuchuk ayo ayo dela, de shu, jiribe musu kuchu, limberü atsa yim dela. Lümlung kuchuk ayo lala shi limberü mutüshe isa lala mürü mukuk kang asaba jumonü limberü mukuk chebe ju lümlung muzhorü de sho nyibe mutü muzhorü mukuk be nibala. Arübe kuhi ju künang dala bela sho isa Yimkhiung mihtsürü atümrübo. Mürü muzü che isa shi ju zü cho, mürü mukuk che isa shi ju ke cho, mürü mukuk che isa shi ju ke cho. Jumonü mihtsürü alala roko lang chumdo jumonü. Mürünü tümü chukula, isa shi chukula, tümünü, isa tümü khala mülung dala, tüshe shumu, tümü bede shumanü, jide sisho, mürü mihtsürünü tümü shumu kukla, isa Yimkhiung mihtsürünü chukula, tümü shumu kukla, kuchi. Topic ju, Aho ki kheak, tüsho arübe Yimkhiung, arübe kuhi, past, present, and future of Yimkhiung. Isanü lümkhitde isa yo lomi ching abo isanü akheahbanü, akhuhbe point ching. Isa jipürü lim kheak abo kheahchoki kim ching abo, arü thurü thsüde alakheah. Tüsho tütüchoki kim ching abo ching kulo thsüde alakheah. Chungko mükheahde alakheah. Tütüchoki kim ching abo sherü thurü thsü ching thsülanü, sherü kheak ching kheak abo chonü ho jipürü junü athurü ki jide alakheah. Tüshe khihni isa lün ching abo lümkhitde akheahbanü, sherü ju kheak she amükheahlanü, tüsho kheak she, sherü ju kheak she chungko mükheahlanü, ho jipürü la athurübe, tüsho athurü ki jide lachoh. Jumonü isanü future ching abo lümkhit ching arüshihpü thsungkheak abanü, isanü arü kheak ju ayimbiah, tüsho chungko ju ayimbiah, tüsho isa yo Yimkhiung bright future, isanü atsü angübah, mahne point ching. Isanü lümkhitde akheahbanü isa jipürü lim kheak abo, akheahchoki kim ching arü yukhu lu kushihde alakheah. Tüsho arü chungko mükheahde alakheah, before Christ lakheah. Tüle kheak isa ha kim ching abo kheak isa after Christ ah. Tüle isanü kheak alümchoki kim ching abo, isa Yimkhiungrü, jukshi yimberübo, atsü atsü kheak abachoh. Tütüchoki kim ching abo, tsührü shang shangbe, amütsü tsü yungbe ashihpü thsübachoh. Kheak isa kheak she, after Christ, tüle isanü mükheahlah, atsü jukhu ju, amütsü jukhu ju, isanü mükheahlah. Jumonü isa 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20 ching thakinang, isa yo pang ha ju she isanü agümbiah. Tüsho isa yo pang inibo Yimkhiung lomi ching mihtsürü yapshang la ki shuhmüsübah. Tüsho kheak she yaba la ki she athomüsübah. Tüsho isa yo Yimkhiung ching abo isa yo university ching abo atsü hanjarübah. Mahsam point ching abo. Isanü püpü ki, isa jipürü lim kheak abo isanü akheahchoki kim ching abo, arü phone lade alakheah. Tüsho arü ching kheak abo lade alakheah, kyu kheak alakheah. She ki isa lün ching abo kheahchoki kim ching abo, isa kheak phone, smartphone la. Tüle isanü juju, isanü juju kheak she isa shuhkhorü sobea, phone nü isa shuhkhorü shibea, tüsho phone ju isanü shuhkhorü bea. Tüsho isa Yimkhiung lomi ching abo she isa abo ki angübah. Last, quotation khülang. If you want to change the world, you and I should change first. Tüsho, i tüsho mung ching apu mung ching ba ne la sho, isa Yimkhiung mahne ki ching abo kuhi ching ashuh ki kim ba mung ching. Aji ni di dala ki. Ni ver de shua chi, da ta bo de shua chi, to ma na bo. Ako de chi ni de, to mo ako yo sa, chi to. Chi mani ba chi. Atun ro chi yo, are de ko chi. Isa kuhi isa na ching, nü makiba isa ha ching tsübo. Kide ani nü kuhi ching la. Kaki isa jipürü, nü ching a. Mürü kükching di shobürü. Lomi ching isa kuhi. Jingulu kuching, nü shua tung kuching, aji kuhi ala ki isa jipürü la ki. Dishe ki ni isa, nü zori tsübo nü. Isa jipürü, nangke isa nü, mürü kükching ya kuhi la. Tümü ching nü mürü ya kuhi la le, dishe isanü. Mürü, akin sa lalashe mürü miyapü de la. Tüsho kheaküshe. Mürü ato shantu miching sa lalashe mürü miyapü de la. Ju tümütüshe kimi isanü mürü miyapü de la le, tüsho kimi isa. Yimkhiung mihtsürü, asü mihtsürü. Isanü. Isa la mürü, isanü. Rum yukhu, drugs, isa la mürü, laksa ba ki bodu. Isanü mürü shikik shi. Mürü lomi ching. Maji kuh de la. Kimi isanü. Mürü aji thüpü, tüsho mürü küchiji, nüsa küju, miko miko küju tümü nabale, tüsho aku betsite. Isanü, Thrünpuh yimbo ju khita mürü ma, tüsho ma ino ki buchi, isa ki buchi mürang ya, tüsho ma sa buchi, isa, ata shonti buchi ki mürang la kila, tüsho apu buchi, isa sports, sana kichi amürang la kila, tüsho kheaküshe, apu buchi, isa music buchi ya. Tüsho jaja atsü kuchi. Isa khelari awor kuchi zija. Hala hala zambu wa atsü shi bodun la isa ki. Itsürü. Miko yu tüsho mürü la kida wa. Isa yu ki itsürü. Kuhi ki isanü. Lama shi wa. Isa yu ki itsürü. Kuhi shi. Ben khala aku khala ki ba la shi khala. Ben la aku khala aki khala ma cho shi. Aku cha ku ki aba shi cho. Jura la pa da to. To shi no do. Tüsho jaja aku shi no do. Juna ni isa yu ki shi. Chini. Isanüshe, mürükshi kurungkheak. Isanüshe, limberü atsü thsübah le. Tüsho ato shangdung ato thsübah le. Isanüshe, mürükshi kurungkheak. Tet ato khülang nangde isanüshe. Kheak ato khülang nangde. Chidang nangde. Tüsho mürükshi mo bele tüsho. Isa chi aza achi, isa ato mürükshi. Nünü inü mürang chi boro nang. Jurü ala nang chi jiwa ba. Tiki, hanana yu atas ka tasha shok sa la wa ki ne ma ga sha, makshi. Ching kito ta zala, kito ka pela, ala kang ta kang yang suba la wa kang kina, makshi fifo participants pon, isa la mürang lo, isa la makshi, I wish you all the very best for the result, kaka isa kito la.